तो गाइस, अभी अभी आया है हम लोग सियांग मीटिंग के लिए। Anti dam team SIFF party आज भी मीटिंग करेगा बोला है कुमकु डेरे में, गेकू ब्लॉक का। तो जस्ट अभी अभी आया है, तो आप लोग को मिलते हैं। तो आप लोग भी सब आ गया यहाँ पे आज मीटिंग सुनने के लिए। आबु पार्टी सब आके बैठा हुआ है, अभी मीटिंग शुरू होगा थोड़ा बाद में। अभी अभी जस्ट आया है, अभी शुरू करेगा। अभी पूरा आ चुका है आबु पार्टी लोग। तो क्या क्या मीटिंग में बोलेगा, आप लोग को सुनाएगा। आप लोग अच्छा से देखिए, बने रहिए। तो अभी सब आबु लोग आ चुका है। अभी ठंडा ठंडा दिन आ गया ना, इसलिए आग जला के बैठ रहा है और बस्ती पूरा लोग। आबु पार्टी लोग पूरा आ गया सभी। अभी मीटिंग सुनेगा, मीटिंग शुरू होगा अभी। अभी अभी शुरू होगा। देखो, आबु पार्टी लोग, ये कुमकु डेरे है, सब आ गया। आबु लोग सब आया है। डेली मीटिंग करता है ये, मिट्टी जो डूब जाएगा बोल के, डैम बनने से डूब जाएगा बोल के, पूरा पूरा बोल के। नहीं चलता है, मीटिंग में सब आ गया। कुमकु डेरे में सब भर्ती हो गया। तो Ayo, pahila kébang bala pa among kono ko ba. Aga aga among kama pa iga ini dula. Among rok ti una kini ba. आने भी गुस्सा हो गया। Donya hangga mola pa bagi do do mun hende ba. Bu ba. Hilo kolo pekani karo pe pe lagi yang hilo mola ba ko apa hilo kolo kolo. Délo hilo bulu. Aga aga among ka ba pa iga dula. Mi ko mola di di mola la hong lu. Ho khang ye bu bu ina pena kaba. Ina ipa ina hem ka ka pa gula ka dung. Hilo lo ka bu men pinya. Aku da ai aku ai ya. Aku pinya ko gula ko. आने गुस्सा हो गया। Ma maling ara pai. Malu talu dungkai. Aga ati ka mana le aho per yang to ka. Ani aha among ko kébang mola ba apa. Raket paket pa ba yang kom tu moyak dula. Taka yang ke ba ka per ka mai ne. Ngolu ingkolo dungka né ko éné muruk dé. Donyem kamo tete lapé. Hé ingko ba leri lam luri lapé lagi luri lapé hilo kolo holo ngolu mula mo ko ba gure ho ko dé. Takamé mulun hande né ba gure dé. Kum hengka kom olen dé. Kibu kom kom dé pongge jar takal olen dé. Hilo kolo ko hémbé block pé luri lapé ngolu ngom dile napé. Umhenga kom tokpé lagimang. Tok pa yang nena ké hilo kolo. हाँ, तो अभी आंगो ये SIFF अभी शुरू करेगा बोलता है मीटिंग को। हाँ, अभी शुरू करेगा। Mané dépé nemu. Ngo are marun geru né ém lam yém murung ai. Are marun gemané dékepé ngom lupé lagimang. Ngo imém imilo min ngom lularung, ngom holok kéra beno kapé tepikan émla tau bopé lagidung. Délo ngo aimang ngolu min déké akon awam lupé lagidung. Ngo hilo bete ngo aimang hilo. Or even ngo holo Siang dam imolangka émla ngo hilo kom ngo gim alim nam kira him te ngo rubo hilang kom ikimang. Or ngo rubo hilai tu mulo tu ngok signature kapé lagidung. Ha ngolu rubo hila agom lupé lagidung. Accha, dékéna ami ém kenpui mapé ami amum hawa lo agom lupé lua gem dagom kadung ai. No piye négi émla agom kuchh bhi luyém lagimang. Ami bara kapé rikan, holo lise kapé rangkan émla ngom tauto bana. Délo min ngo ari ngom kenmang émna agom lubi hien. Délo piye négi émnam agom hi mané aimang ai délok. No ari lo kom solution nama ye. Piye négi émko lo life lo solution ama ye. No ai ko in kilo min solution ai nai. Dé ngo korek ko nai, no man ek bar ko kantar forum né na déba lo mapé gam nam ko na. Délo luna ra tatpo pé nolu toliklang, nolu Siang ém toliklang émné hitu. Right dung. Kyunki ngolu lise lendung. Irokom tu ngo kom kapé amo hém elu moli mara. Ngo kom tu amo hém kapé Siang ém elu to tolik nai. Dé nolu Ngo program pé ekmang yemang. Irokom niyom lo reservation tu kamang, ngolu kapé dépé ngolu toling mare, ngolu émla mare ngolu complain ipé lagi, no. Irokom kotu. Dang atur ijum mare ngolu tu ngo tu nolu gunam piye. Har resignation bila ngolu kapat ngolu bi kyunki ngolu meeting na ngolu signature ngolu kin kapa mai. Mane ngo depe na dun mutu ako mabulu pe nam kama. Nyordi loge mane hilo lengo ye mane kusi pe mane ingko loge misunderstanding atem lume mapa gam nam pe lo mulu bidung. Delo ram apa gini alun. Delok rongem bidung, delok rongem tok kosu. Ayo, delok ke rongem WhatsApp lo amana ke lenda. Ke beyond discussion lubi himonam, chance binam legape. Delokke point hem amang ada kerape. Geku inchar, Geku holoke Samars ipenam, hok takam em ekta appeal ko. Just ngok ape kinam lok. Hekom kom domkai mang, hekom kom luki mang, request ko. Request sidung, hekepe gongnam he aidung, request em bomnam sidung, kaya babin kom lupa dudang. Just holo party bazi system kapa lagi ma. Idola WhatsApp follow kadung, party bazi system lo amne kom bojao kadung. Asli bolne se, ngok amine lenmang ada kerape, kading palok amine lenmang ada kerape, bulum kom longa konam kebang gora lokom langa pelagidu. Isketar iparung emnam kom kodai ngok kede. Hila konam isketar em kom luparung. Luparung emnam is kono ke just rally ipa iro dem kom tu. Danger atpan hidung emnam dai dung. Ngolu BJP lok vote bine gima peka. Screenshot lang kom metung. NPP itung hi boy hol. Ye sab bhi nahi hota hai. Asli aap log keli rumilo. Amo hem nyong mo pemangam la keli rumilo. Ek din ko kom kebang gora lo ama pidola. Ekong lo me palla apong gilas tila ludula WhatsApp lo akpe atti dong. Him kom ngolu justify ipa lagi dong. Bulum kom punishment ko ipa lagi dong. Just ngok appeal idom top tosung ludu. Lulik dung emane na just pone gra holo na lubo hikidu na. Him tati ipa lagi. Ngok appeal. Ai mana? Ek din kom he abu abing kedem tu saat dikemang. Idolang kom tu kampo tat pone ingko beleng ibo namai isketar dope lupan hinam hem kom lekon em dug. Dem dug ambok lukan hidun de. Ekong kom lumo. Elo ngam holo hilo ke point hola iku. Iyam him hilo ke point hem ngo kono to ngolu tu panchayat members that through ingko. Elective ya ingko relation kadung, bar bar ngolu meeting lokom tomdu tu. Chalo. Aur dekem kom nolum ingko langka discussion langka emla kono kom ngo ingko ka suggestion ko bito. Idola hi kapedi aton amang. Dan ngolu mupak pete. Yensi mang. Kono waru ke kom puni la. Ma longa ko mane baca kolo kom ngori lai limang. Ila ingko dun. Hor ila ko kono abaru ke lo ko dan. Just worker cooperation na dun na. Kenma melo tulo kilar ko lagi ka. Kenma ngam do. Dem mulu ma de mo pe tatap lagi delo hukum. Kum hola amo tu, leko yang ambil penang nang kung tatap tu mangada. Yuki hilo ke longan tu ya polu tu. Ada dai. Ayo dem tajing ke. Dem hum mati kilan. Utak ke leko parang nalu. Dem ko mayam pulang ke lelo ke oba panjang. Akang keraya lumpe gumun so inam kumidu. Delokke ngoluk Deko Hukbun Kang Sinam SIFF Block President, Mogabu Patet, delokke SIFF Block ngoluk General Secretary, Mogabu Kang Tamut, ngolum takam delokke abu abing ane takam aido. Arope lise tu angkai, proper tombadung, ngoluk takam dolung ayone ima pekem la luin la inam telo lise angkai. Dan arope kom, ngo poro rupe mena hilo adu ne mare. Delokke, lise kom, lise kom. Dolung kede, misim mane atu lagi kom aip kensi mangadai. De, inem kom, kono mari lendu ne. All inquiry ido kom ngok dauda. DC bulo kom ipo ila nungai la kono lupo hidu tu. Ho sektai, dal sektai DC lupi. Idom dem ngok bui itom la ken idom. Exactly ngolu ken mangada. Dalo idola ngobe. Ngok kanam, hilo nolu ngom meeting em tomdung aidu. Idokom almost mane meeting him nolu ngoluk ke tomnem tomi nyimada. Ngo depe kadung ai. De tomi nyimada nolu lori lokke tomi. Ngok kanam pena, meeting him nolu lori lokke tomi. Hilo ngom tomdung, nyampo tomi, rua tomi, lokke tomi. Dake pe ngo anyong ko mayim hiro pori ita linam ripa dong ai, de iya me, molu. Ane, heko ke, awe kom hupak pak him kana me ngokom elu moli mai. Ngokom tu, ngo continue entry da meeting lo, di sekadung. Continue attend dung. Sai ni mana, pekon iku manggil. Continue idu. Elok ke, ngok epile mane ala arong em anyong ko ngolum pori moki milua. Ma da noluk lunam lupan iyan ne, idokom tu kapien. Ane ingkolo de. Ayu mane ala arong em biu ko nang kidu ne noluk ngolum pori moki milua, ma da noluk pori moma pe mabin ye ko em mulo kom tu noluk agom ai. Dem dem nang ngo epil kidu ne. Naka noluk tender lala ngoluk kakus imi lokom tu. Dem kom tu ngo dolung ayon dem aglama. Kapien ngo dimain ai. Ngokom tu Panggi gira hok olen nam de tu. Noluk agom nolu ngo obal la tu ilama. Dana ngo kokke nama ngolum kom dem la pori moke, kapa pagi dung ai. Ami kidi pori bana ma ngo kapadung ai. Ane he tu dam tu huilo lutum to, ngom lutum to. Nyampo 1000 ko amilo, nyampo 100 ko amilo. Dem ngo inquiry kidu nena. De idola ngo dem em no ko nolu ngobat bola ma ai. De kape ngobat boy nolu ngayon de. Dena. Ingko gidal hoke. Ayo iluna mun mal ayo tatgap toka. Upak. Kakam kakam paron. Nokom nok aji tu de, anam tu de nok ingko legam. Ikito kaka aku kakum kumai. Kala ya lumpe bagin gomui soin. Dalok ke, nong mone te mun bo. Tani magbo ke nyore mun nong lue imai. Dama bun ngolok chairman. Nolu, gognam de gok badu, ina ma ngo holo kumam du. No hilo bagin gidang ke kebadu gikam. Ngolum mari, ngolum gogma milo tu kebadu ma ai. Delega pe kebang em paglami lo, ni saunda ai ni pe lagi do. Ai kumuna mem, lubi pe lagi do. Ina ma dekom bane gognam de, banem arima pinam dekom aiman, deto aiman atu kopi. No ai dekom apilok ginam em kom mane lubi hilap lagi. Dem delokke, delok longem si dam piya holo. Aluma dam kenmang adape ngo tu dam neto ngo. Nako kom October polom kompili yeto, ngo yong ngo yemin ku. Ho kom Taram ta kisikan rato. Ngo Taram ke yemin to, Ihul Parung ke yemin to. Pagbo Tamon tu ngo yetilo kopa kom yekiam dung. De butu ko continue yedung. De delok Ori Joy. De buluk ke ngo mane engko October polom ngolu engko to. October polo ke yekato minyo Panggi me engkola, gilai kolo. Depi name, delok ayon delok ngolu, abut buang e bitor bimadi kenmang, ngo Pagbo Tamon kebolokom karbon ma awom lula, ma hitu bottene piyang komoko. Holo igu lagi rung emla ngolu, 100 ko yabaram kom holok bito, de ambin em kom tina tina ko walik to, dem to dolung e bitor bimadi kenmang ai, de karbon awo kensi dung de. Da, iname, si, asa kako ma mattu. Kako ma adong ko ngolu lungai. Ngolu kintu demu kensi tu. Open de idung. Iname kensi penam mang ngomari menam dausi penam mane atiko kadu dem tu bahan ikan malu. Lupem ngo helo ko mengameda. Ngo kamun mengameda. Ngo resignation bi mulo tu, ngo tu kaka panam lain biene. Ngo tu kako man mai to. Aru kako no mari ke kako man di aru ngo kaka man bisi mo ti in, de ti in bili lo kadu to. Dere pinina me, de ngokke, dau ko kahirung delokke, ngo hilokke. Noluk tomnam ami kilim ngo kenma. Iye mane ngom anne kalle tu kintu ngo, kensi ngom party amin kenma ami de. Amin kenmala ngokkar kako atu dem, bulu ami ke ba, bulu ili kitun, ba, bulu akon ili bitun, dem li dem kala ngom, atu singgul pe ngom, mane alik tung ai, dem kensi tung ai. Dem. Ilo kon detu, lubino aru, detu ngom mujun mulo tu, detu lupanam kamang ai. Aru ngom mengken mangkom, dem lupanam kama. De, ngom lupa ne nolu, ngo, delo, ngom ai lupa ne nolu. Iname, dam lego hitu, nolu gapem jekila kala, deke ngo gapem gatkila kamu loto. 100% mane, nolum kom ngoto, mane angkiala kom lupa, ngoto, lolum, are polo kolo ham nem tu, mumma, ngolu kana mi, ngolu, rikso lama ne ngolu entone, rikso mana are ngolu nyin kai. De pido. De piname, ngo emdu. Apu tabu tu nolum kom ngolu kom mangkan na pemudung. De piname. Asa dolu luke. Engko na ultimatum ko dia di detu. Noluk ke, aru noluk agom dem. Tolaro tomalo. Idola noluk agom sedai tu. Iname ko kede kom pagla mulu muji di pelagi tu. Toluk pelagi dong ai. Iname ngo ngom dung mane petom ngokke. Nolu kono pagli se lendu. Ada long. Ekdom ngana ko tengah na humo mang ai. Aba kono kai mane. Atti bom dung. Nangano ko tengah na humo humo imang iname. Imnam ko ki ibling ibling kai imang iname. Dem de pa. Dalo ngam. Ngo. Ngolas peludung. Hinyi menying kom, baging gidang embe, baging rilung embe padarong kuem, him dere him moto. Dere him morong em, erang em parpan hito. Erang em parpan hito, iyem ngotu te ye bohine. Iyem ngo, tote ka komem komo taro munpe. Iname ngo ye malo kom dung. Ingko ye mulo, ebunda lo ye mulo, ngo ye mangkom ngo ka kuli lo kom komo taro munpe muli giyai. De. Mane ngo ye ma ungko. Iname pagla mo nolu ebun si mane ingko pelagi do. Itu pelagi do. Dena. Alo ako nam lumang. Ako nam luro imulo tu. Ako loko ako lekom. Mane komo to amin pungo kom ye mi ai. Dena. Bikka balo manne bim alling na ba alling mana me bi age kensi kai ngolu menam kakam pakangken ma kakom palon to kadung ai. Yem biglo 100% dung. Delok rongem, bitu, bigarang ke akom tajing ke nolu takam é. Delok rongem hi, ako next, ako tatkila ju, nyang taku, adu dama de. List aling na mo kenhiru. Kenhiru la kenhima mena pa bai. Ngom aling na kenhiru, ilo la ngom pibero lo aling bai. Ai na kena. Delo ngo mungkiro no polo enti. Ngom na. Ngo polo mang, ngo enti mang. Ngom idin mena ai. Ngolu government level de ilo la polo against la mang ai. Ngom to na. Ename delo ngo amin bu enti la. Nya tako mo gitu ai. Ito. Da, ilo ngo sign kama delo kom. Apa kom na? Bu amin matto da aire, aingkiri na. Bulu ajon kai. Ayo amin dem lukin ma. Ma. Bulu gari, personal gari lo ando na. Iname ngo bojar lo tas kili pala mine mane yasi pemla ngo bulu ko ingo bira ko pemla ento ko na. Mano kangku gari tu me tas kili pemla i. Yang ngo biga ram pula ngo idea biga tu na. Iga ro pemla ito. Iname ngo kare mane ngo ento melo ngo clear mane resignation bila ko mun takam biang mo ai. Hiram lo biaku, nyapum lo biaku kere ai. Bena oke. Nyapum na ko. Ke ina mulai ini to kono ke outside. Clear libi atu. Bi clear latung ina mama ido kom ala dung pemla dem ini dung. Upak sime Bini isu na kirari kondo Komkar ke motok dope ito ai. Komkar ke da mina mengong menam pe ngolu holo bulu me action pe nam kamang ngok apo menam na. Komkar dolung kera pelapo pe lagi dung. Bulu Komkar em bulu ingkok ye kom bulu isi pe lagi dung. Emla bulu Komkar tongmang. Bulu 13 tarik lo ya bulu isi em dung. Dem tolik dung isi toka. Delo orang em hi Komkar ke daikai delokke Sumsing ke tu clear resignation bika ku bulu kem kom tatpa bong. Himati ngo kondokom em dung ngolu WhatsApp de tatken kan mi namang ngo hati de ke bidung emnam ngom te. Tago to no ko ngaro tayi mai pe em kai. Ina ngom dung mana ai pingkir ke pola ju. Tonam kanam lok te ketikan mai. Ayi sahim ngo kanam ami party akan ma begadung ngo kanam legape. Anam arogan party ngkar ami ke isap kitungu. Emnam e dahilok ke ba hidem pak pido. Ngoluk daun nam hu bege ba melu ya delo orang em. Upak pas appointment miam parun nokom holo. Aro la noge nodi alik tun ingkue alik tun madem kom kalau nokom ayo aru melube melai dung. Nok view emkom ama de. Dekat lik de belum mana dina mana. Gida lik. Silok ke Baki Dere silok Siang dam kebang dungge bana chairman, delokke chief lok executive member, delokke dolung lok gam abu miro kidar. Sim kono ke 6 tarik delo, si actually si ngoluk ingkue ngok kolek ngok member yeru na ho member angong sibi akona him ingko tokue. Copy him viral tokue. Ila hiyumarem ingkorung erilo him ngoluk group ngoluk forum delo katori kanama alo kikumiro lo te ingkoyam dai viral yam. Ilo kom holo aropak ngo kerang poko yedung yam dolung ke emiru ke maham miam parun itu pe. Alo mui badung kiuki ngo existing member delokke yeku hirung delokke kebang em te lonyi ko ya deke ko ngok legape iluk tu. Ido kom ngo no hilom embidung, nolum kom ngokom sim kenmang. Yumadam minggo de kala ingkotu. Ngom kapa hela inama de dekere kapa. Idola delo aro long akom atur ko lubidung. Si actually ingkomang. Just a proposal ko na kanama mane ingko he ai. Setra de binanga. Aru member kirim kom ha bulum ingkoen mem upang member kiri emlang kom lukan mangara bulum committee kirim na. Iye me de bulu ke ngoluk kana me ingko ke taga sar aru patu. Iye me bu Government of Arunachal em proposal ko mari bitun. Ila ngo adum me kondo ngonto. Ma adum bulu appointment bulum ingko mangai kamang. Delokke bulum just a proposal komen bitun. Noko Government of Arunachal mai proposal ko ingko. Bulum final mangara ke bahan nolu lagan alodum de pe bitu. Ina ma ngodem buk lagi higaram ken mang aru bulu tai ingko mangai asu atu hitu nolu kom kenyam no hi ingko mang. Aru ngo appointment ipe ako member gilik pe mulo tu ngo luke ire hongke pala luder hongke bo pala ngo ilu jai. De ina ma tu dekana sorsa kamai. Ina me ngokom hem bu ken kuma hekore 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 iman. Delokke. Ngok lega rem ngo anyong ko nolum lubi hidu. Ngom 14 August ingko delo, 2024 delo ingko to. Government of Arunachal Pradesh e ingko lok kolok member ko pe ngom ingko to. Appointment ito. Aro ngo accept to. Delokke ngo 20 delo meeting kom ento, ila ngo delo exceptional, ngo bulum torik sinam, ngo torik sito. Torik sila ido ko pure ngolum, elo de dine mi, leko meeting ibom to, lenyiko ibom to. Ido lokom, aro gam kidar e te opin miro kidar e te abom. Ido delokke kai ngolu rante tedung. Ngo aro hilokom hi bagi de holo ludakdo lakom ludu. Ngom aropak de, ngoluke term of reference na emdu. Lo kado ko. Ngom dam lega ludo pe ingko mai. Government e kom ngom appointment imang. Ngom appointment idak kom, ngo policy public ke grievances, public ke complaint, objection. Dem ngo government em ingko laiko, lukan laiko, delokke bikan laiko. Government e atiko no lukan kito mulokom, ngo dem ingko ye. Just like gam, same to gam. Gam em luyanam de ko kapidu ne mane, nolu aropak dolung e lang pa ingko ye. Government e aro atisi dam hui ila ila ido me mimak inam kisa. Ika emmilo, gam de pensamam lubi pene. Ila gam dem kom nolu dam lega lumilo nolu depi emdokom rabla lumang gela lumang. Idola kintu gam de mane big post bede, penhama kom em luya bi pene. Depila, deke pila election lo government na sakori kidíem nolu campaign ima pé emnam kisa. Gam dem mane ingko kelang, government kelang public ke pensam lo ati issue ko kamílo, ati legang ko kamílo luya biro pe emla, gam dem kom luya nam dai. Inama ngoluk kom, aru hilo lo pekom ngok ingko konem kom, ma abu apang konem kom, angong arum konem kom, baba irma biro anabu konem kom ngo adi lokom dam em imola kamang. Ngo angiru si anti ye. Aru ngo kom luke belu milo, holo hilo dedine nolu dudung, anti dam pe dudung. Hilo tu boje dung. Konno Peram elo, aru konno ke rally belo dedine dumut kisa ami ato. Belo wara belo dedine pro e kadung. Kadupe, aro rupe kadung pro e. Ila ngo, ngolum kom aja kono ludung. Dam hi ipe lagido emdo kom ngo, emne kom kadung. Ma luki pedi, luki tedi pedi, ma aro pedi ludung. Dekenam kom ngo nyitom, ma dam dem deke pe lumaye. Dam de aropak pe hi Government of India ke policy, Government of India ke planning. Aropak pe bulu jabardasti idokom, idone emmílokom, ngoluke public ke condition em bulu satisfy mamílo, public ke demand em fulfill mamílo, ngolu kapekísa dam dem easily ngolu imoyen? Deke pe ngo bulum kom advice em. Dam em eri lokom nore pe luma peka. Aru ngo hupak kom emdung, anti dam e dolu de tu ngolu among em tolbom hedung. De mape ngolum easily pe ingko iku. Ngoluk among e are kamaye, deke pe kom tu ngo sibem kom ingko dung, encourage dung, anti takam em kom encourage dung, anti dam agi among legape, agi asi legape tu dem ingko idung, tolbom hedung. Inama dem deloka, inama ngom nolu anti pe eri lokom ingko matoka, ya pro pe ngom míyem matoka. Ngom ngecel bode. Aropak ngo konno Peram delo lubi ito. Ngokke pro, ngom pro em banane petom ngo government keralo. Aropak pe dakla ngok miam parun pe ngo dam post lalu lang, ha ngo public ke geku bang ke agom pe ngo lubila dung. Ngoluk ke dolung e tomang. Ngoluk area tomang. Dem agom dem ngo lubila dung. Kintu miam parun pe ngo elo dam tomang. Kapila ne ngo pensam ami. Ngo dem tu ngo maintain henam de ngo responsible ne, ngo ingko he ai, dem tu ngo maintain pe lagi. De niyom e mana kyunki ngo post lok dudung em, post ngo accept dung em. Inama nolum kom bulum kom ngo emdu. Hi menying ka idodem kom ngo, hi Pahak ame me kom ngo emto, Pahak ngo pro lo join ke mana kyunki atem kennam legape pro lo join ye. Join mílo ngo neri belo join ye ame emla Pahak me kom ngo luto. De Pate me kom ngo nyi hinying kan bagan ma, Pate ngo pro lo janam kai. Ilo Pate me deke details lubi mangai. Ila delo ngo aropak ngo join to. Join mane post dem na accept la ngo aropak ngolu atem kom ken pe lagi dung. Hupak ke movement hok kaname kom aropak nolu ngom direct pe pro miam. Asa. Lekonam nolu anti kom, anti hok ngolu ke anti dam lok executive kídí, dolung hok ke kídí kom ngom gila ingkita kom itoka. Delo si ngolu belit mane ingko kom ngolu ingko matoka. Holo politics issue e boje dung. Politics issue boje namsi nolu takam kom kadung. Aru holo grassroot holo kadung tu matoka mane de tu dedi mang. Aru ingkolo kom tu state level lo botte botte na holo kom dedine politics holo ingkolo issue kadung di delo politics kom lagu do. Inama dolung ami kídí kom dekelo lokom ingko matoka, apí ngolu ha dam em imo pa mang, among e moe kidung. Miro mino yakobo peso sotin among kamang. Asa ngom lo waingam holo kebang budu ngom la. Delok aturung ngom ai. Ngom asibel ligla, delok dam dem itum yen nama. Ba akonam pe emla, delok dam dem itum yen nama. Inama dekena unwanted, unnecessary na agom lumatoka. Ngol ipang lokom democratic way lo itoka. Aru ngo hupak experience he. Ngolu belok ayo kono ko ayo kono emdu. Depe ilapa, ablapa, molapa. Ha emmílo kom ngolu Adi mitum gone min aing ko abdo ko abe. Leader kídí amai, kenne pana mi kídí amai. Inama dekem dekem lu tangam ima ke pa. De aropak kena. Ilangkula ikula Government of India bara aropak buirung ki. Ha yak mílo ke. Bengging kebang ko dere solo Kumku Peram dere solok dam lega kebang em dungki dungke bona ngoluk president. Delok ke ngok mengke sinam abu abíng, Bengging ke dere solok milok ke. Ngo silo telo Bengging dere telo kebang luye, anti dam kebang luye emla newly selection nam member kídíng em lubom ye, delo miam me kom lubom ye emla idung em ngo siro bulung miam bulung best committee selection nam kídí advocate anyi em ngo siro lupo pola hadung. Lupo pola hana ba bada hem ludung. Supak ke new selection inam sim bulu kom illegal e ludung. Bulu kom bada madung, heko pak de ingko tun selection itun. De ido somoy pak delem miam kolo miam nom pun anyam ko satu pe pasingan be. Un ikitu pe nok committee si ni kidenga. Nok kape ken don ken ma. Em dem nom itu pe. Deng no so aro do aroma nok ako mam no lek taye. Bede em dung kape ngolum Government of Arunachal Pradesh en dam legape ngolum agent pe megela ngolu kenma pe selection ikat. Em miam si selection si kejo miam lu a misa dung. Misa dung. Aro ko bulu government lok ke puimang petom ngoluk hilok ke lubom nam sim tamyo taka chairman e signature inam legape ngolu aro mela hilo ngoluk kebang sim. Hilok ke ngoluk ke selection inam kedinge ma. Ai kampo pe tatpo pe lude nyadeng ko ai ke ami e muisila. Ai ke agom e muisila lude nyadeng ko ludom mola emna silok ke kebang sim ngolu fix tu. Inam e aro kom silo he bulu tatpo pe lubi sidung. Bagi banggom tatpo pe lubi sidung, de lulu ye. Ngolu nolu kade luene, banggo kade luene ngolu depe. Ngo banggom luki sila, ngo mila mili da, sila mai da. Ngo banggom luki sila nyam nyai da, sila mai, em bu bun sila tatpo na ngom dudung. Deke pak kisa pe ngo miam nom kum kumdung. Bagi banggo sim no ye kisila de pak mai. Nom kom silo ngol koduna na resignation nokom kai kampo pe silo buluk sat lo. Kampon agom em lumo dola. Ngokom surrender yeku emna silo nom kom gogu sinam de de mine de. De ikita to. No supak boje ko dem emna lu dem idoko molu ara tanamang. Aro pak ara tanamang abu si kom de ilu pa. Ina me nok kuwa ke point lulu yama. Government em ankela pe em yem takam esi poro ingel ankelu ankela. Ngolu imo maye imo borong maye emla ngolu government dem anki borong maye emla min ngolu tuyul la dudun enti pe dung. Nokom dem banggo solo meliku lagi. No ngom si ngo orna so government selection ipa ngo ekdom elo. Ingko e state level elo ngo kamu dak koro dem ngo kape nolu mingko ya nolu ako taye dem la apu ya. Torna pa nok rege menam de kom dolo banggo nokom banggo kedarul ye. Banggo lo no mingkesi ye. Ina me nom ngo de mema kungkap. Arok bang no huak na kendung ngolu kom high level kom politics kelidung. Solo kom politics ka kadung anyong. Dem ngo kaya luan ya. Me ma me ma ka depa. Dolung e asia mo daga. Delok akon nok abu apang, nok ane biro, nok rerum ne, bagi banggo solok asia mongam aya dumilo, nom mem nok bil apa lo, bilang. Dem ngo lugap dung. Buluk ke tu aro pak amana de kom tu ngolu banggo agom em taye. Dan ana si kom tu banggo agom em tatla tatpo pe ludung, nolu kape de luen depa. Dem delo. Delok ke kenya nom ngolu dung de. No bol nok gerik sila, no bol enti ko sila, no bol penyok toko, nom kena kamai da. At least nok yeko de, nok address nangan nokom lai sila gidung. Dekom nokol tilu. Kenya nokom address nangan lai sila gitu. Sim sila ami miri hajar elen duo. Dem delo. Ngo aro pak samot ila Komkar ambito, ila Komkar ngom hiro jawab dong ku ma ngolu kom bahul ya, bet telo ke Komkar banggo bu 13 na fix tu. Bulu mi bolok ke kom aye tu. Ina be ngoluk ke ngolu so lusiam lusi luma ngolu lubosi emla. Bulu hilo miro kom tong ma. Hade ai do. Dem delo. Delo roga dolung. He buluk konnok ke 10 members ka solo ke ani next mia buluk next selection committee selection nam kiding ote panyang ami aro layam. Ingko luko si mape, ingko dune. Tender e resignation bidung. Se ena a muje lagi non dolung e ak dumilo. Dolung e angnam dem. Ngom kape luko kene, ngom heko luke dem milo botte tena imilo dolung. Bagi banggo lo, ba banggo ara lo, ba rerum lo. Dolung amin minko serung. Ako nong ko serung. Aye nongkom, aye amin em baba ngata ra gumin soyin kera lo minko sina de nona. Delegape ngo nolum takam ai kampo pe ludung silo, mangkom. Job nolu engko idi, nolu resignation tender ama, ngom holo sambi kota. Resignation tender dan sambi ye kemun hem ye. Noluk selection nam, nolu kensi maye milo. Hilok ke hemat otet panyang ke resignation sim kom sambi lo ngame ngolu engko social media lo upload name hilo kom ber advocate anyi do ngolu bulum selection ina sim me ekdom mane he ijot down na lo. Ngolu ijot down pe lagi do. Kape bu alken ma pe ami em sehar committee sehar bihoi. Sim bu ko kasinu. Se ido pe buma pelap do pe. Dolung ko mosel in kolinga tender bilang ke kasino. Dan ngoluk main kino ke kebang ba bibang kebang na kom nanti. Bok sabom nanti dena. Ina me ngo ako mai nolu. Kebang ba ngolu ngam dunak kedinge ngo nolum kumdung. Hem aro kom dunyi luso tu hono dua nam kamang. He ami krisi huak holuk target amin menam he itu. Ako ma boy gedung tak gedung. Aro pak takam legang ako ina kom dolung e api remang lo. Mi engko lo agom merega lo mukon takam ala solo decision na lendu na. Delega buluk decision si aidung. Banggo ke alu. Kape lu duena. Iye ma suang ngo noluk ke ban next ke balu na kiri si ngo rike dung mane. Jaise bulum dan ai kampo pe nolu dan ngoluk keran ai kampo pe sino resignation tender bikui ka ngolu social media lo upload ye. He bulu selection ito na dem ko ngolu kasi mai ko. Bulum mai ngolu engko laju. Da ijot down laju ka. Emnam kebang di resignation tender legape kebang em silo kampo pe lubo toka. Deloko social media lo kalom sidan na aro kom atmuat ke metaki arti anda kom kadung ida kom anmen dung. Politics lega biang am anding ma pagar olunga. No ngo MLA da kom, no MLA da kom dolunga mojbur lendu na moko. Akon kam ko mubi toka. Akon lega mubi toka. Lega politics meto, akon adira meto silo ai kampo pe ngolu solo Ingko ringe sa tenta niku anda kom kampo pa. Ngolu kera lo ba ngolu social media la mubi den ako akoma. Ingko member ai. Delo abu do tu lennerung kama hilo lokke. Konna laki ayo abu da yureke katungai. Mane hi WhatsApp lo viral lana. Hilo lokke ngolu ekta kon tone kama accept ngolu. Ngo magbo menyam pe tom mane members pe ingkolo SUMDC pe ai mane committee pe Siang Upper Development Committee pe dodung. Ina babu clarify bar bar itu hidung. Aidung bí dake ingkope ngolume public agome tatpala elo government lo lubi dokupe emla lubi hidu demelo hilo lope bí public agome ekta agom lubi kumare elo lubi tungkun. Bí tu social media lo manbi pa aidung ngoluke public ga tomane moko. By written nokom ala bila duda elo. Ngoluk torop lo, ngoluk Upper Siang hi, gekusi completely tomang emla. Bí dem ala mang, that means bí tu 100 percent pro dudai. Delokke ngo bíme, mane, lusa dune na. Dekepe mídu melo, pagla melo no ngolukke agomem, hum log ka awaz wahan tak pahuncha dijiye. Mane, no ingko deke rupe nom. Him no ape genuine pe. Yes. Sapa du milai, dekepe no ape genuine nom lo, dekepe no post genuine nom, dekepe lubi toka, aru yeyar toka. Dekepe genuine post ko milai, yeyar tola ngoluke agomem no lubi yar to pena no. Idokom tu hilo lope mu ke bond da. Luma da ai, dem lage ngo nome paglo dung. Delokke no tu 12 tarik delokke kebang ibo mong pagla melo, tani apu ko gedo melo, ngo mínam. Ha, bane ZPM ko lukuye ingko. Munyong kisa ingko, hupa ke ingko ne present existing ZPM. Bím public hepe ibo mong em lukuye. Ape aro gemelo, bí kom tu ZPM em kom mebin hilai da public legape ai. Public a min bin bonai dun. Demelo tu aina ager ko ibo to pena. Ngolu resignation bilangka emai da magbo dem. CO pe ibo to pena. Ngolu resignation bilangka emai da. ZPM pe ibo to pena. Aina ager ko ibo resignation bilangka emai da bíme. Council pe ibo to pena. GPC pe ibo to pena. Public argument ta to pena. Delo tu nom luke ro rune ka emai da. Ngo mínam me ngo depe miro me. Ina me 12 tarik delokke resolution ko ngolu pass to. Him resolution him takame apilo gaya langka. Silo lokke. Apilo gaya langka ki hime ngolu apilo mane tareko tareko pe hime gaya melo ngolu ima mima em na ngo. Taida lo tungai hina. Taida lo pe him kako sim bonai tung emna ngo tatung. Aru nolu, si agom situ nolu agom memai ngo atung ai, adbi tung. Ina me ngo torop lo ngo, nolum takame Panggi bane me, ngolu takame lekodola, geku ane, ya geku among kampone si me, Siang dam aralo, asi aralo, dumo maju, delokke ngoluke, ane abuke, birme biroke, si engko kom tu, tuglong e kom tu dulu da belo. Dem kom Siang aralo dumo lima da ai. Ina me dekedem ngarame ye tu ai de kom. Ngo mína me ngarame ye. Ina me dem kom ngolu mídola ngolu takame mane tor milo ilamaye, delo rong eme government ayon lo tu democracy, elo tu, edilo kom by force ilamaye. Nom among atu eme, leno nare mengkima pe, edilo kom dekepe inam niyom kamang, ai, aru no case iladung, delok legape, takame case bimilo, hoko hoko me respond nyen ai. Ngolu takame depe ko miladu dekene bedang ne ko ka iya no. Ngolu mene si penam kamang. Ngok petom magbuan ngoko me request dun ki bane heke pe iborong me. No resignation dem bikum lo aidung ai emla mído delo rong yeyar pe míyem lo. Ngoluke hitoma belo borong emla bí representation at ala melik botoka ai. Elo government lo na melik botoka. Bí dekepe lubo yar toka. Delo ko press briefing du toka. Deke bi melo na nokke kom nom kom ngolu satisfy yan delokke urta nomai ngolu ai do mila yeda. Dekepe ibola. Dem ilama melo tu no tu nom ngolu ai do delo kom emlama ye. Ngo mína me na. Deke bila. Agom ma bítu lupenam kamang. Iya me ngo number 1 hilokke abide ai kai de resignation letter dem bolu agi na atsi toka atken mai melo abida abid kidar ke prepare bila ye ipala. Sign ipala melik kumelo mane nonu ngol luye ko nai pe lubo silangka nonu ko luke lurong nai ye melangka emon melangok. Ako man selope ha. Asi among em rosila. Asi aralo dupe mangem na ane kidi nolum ngo. Kayu miro, tayu miro, yem. Hilo ke rubok nam ke. Hilo panjara halo. Minum eko atem to, atem ne hokkem tatto. Miang ke hi, konno ka anu. Yem, ko kiri nolum hilok ane kiri hokkem. Nolu apera lo, demang apem. Gela miru irupe, iroko noluk toro ko mo, noluk apire kapan mane de, hiloke anam mota bilok, asa tanam mota bilok, noluk mo, ayam pe miro ai, de noluk mo dekepe karu. Ye, ingkoro kom, anyam ke hane, lulu lumara kom, bí nongkola ape lagi mang, arapem, hilok ke pe lagi dung, noluk mo, ini sana, noluk hilok ke, bare lu kolo, noluk dolang gandu. Depe noluk ke ayo. Ye, ngo hilok akon him dolung kiri amo de, ingkomang gomang, tanie odu. Yem, nolu tabunge, hilo kepe, ami tabunge, koter ke minus pe lagi mang, pangyara holo. 100% e, Anti Dam emla pakla milo, ape aimong kepe lagi dung, dem ngo nolupe emdung, hekokom lusi mapeka. Ami lunam koro ope lagi mang, dem berokpe ludung, holo party bargo ape kepe lagi mang, party de ditak pingo lo yang kominda. Party de tam piringo. Nok asa muare, otan sirum lope dupene. De legange, ape lusi mapeka, kega dulangka, dem emdu. Delokke, Tamian nom ngo emdung. No hilo him bagi bang no tabung, ane tabung. No tel dura tabung, katok hilo dan dok hilo ako min. No katok hilo nam ako lulung. No ami tabung no ino petgarura. No dekepe miru matar de lumae. No personal lo. No ingko mularo. No payalo akan mularo. No opan do kom mimaro kom. No lumang kom dekape kape lagi mang no kere mokka. Ami lumun lumado no depe lupa lagi mang. No mo emdung. No mo tatkidung, no endang dam ko, mo poro ye, yekiye kangkiye emnam de. No keren, no poro bere idung no hupa ke. No jatpe ami lungat pe lupa lagi mang, no partek poro. Yem no polani ko mo yeki penam e terding, yeki penam e kangki penam e mo. Him mo yeki motor, kangki motor, kaki mo kitor. No ini tangi kom no. Yem no rem, tangi rem, terding kangki poba milo. No kai kum dem no, hia botum dengkuat. Anti Dam dengkuat. Hia botum de Siang e tabum e bomye. Anti Dam hi amo him putir padula jongolom dung. No tangi dem me. Him lokila no hia do kum morola tangim no. Badura no telnim kang kito lai. Dem ngo baba bulu. Delo dem tangi dem duin no. No delo mobu baglan tokuka. No di tangi belo duto. No telnim garung. Dega bagom lupa lagi mang. Kape no de manyen. Iya me, no tu, no hubak aku ngom tan morura. Oye tasibum, MLA girem training ka, nolu Pangi tumdung, training bulum kusta sitolam. Detu no bulum, yani komin golu dune. Telo, MLA telo, ene ka bulum abalok biera, demin no golu dune. No palan de dege komin de. Telo tu, abalok min biene. Lalas mo pemla bí golu dung. De ingkore dam legare. Training kangke penam kamape. MLA pass la, ya MLA pass la, te inam mape re. Ha botum delang angnam dere. Hia botum dam dere ingko kohor. Him otum la. Him tawum ingkong kohor. Dem de training la kenam maira. Dem training kakito. Kape dem emdung. Kape no. No hia tone dolu tawum abdung. No tenang nere. Him Siang oi tawum no eri ariganda, eri manigan no eri tun. No, ngo Pangi gira holo, Riga gira holo, hego ko menti de, pura ipene kamang. Pura ipe, amo tabun, left to right tabun, right pe lagiye, right pe lamin, delamin tolarun, delamin right karun. Hego ko mulo right kapane ko, ami rum kapama. No ami rum lumado. Kapan ni mati de dolu Pangi tabun minne peggen. No aja lo gomte toka. Kapa de ke belien? Ngo, no pagla milo, no hilo apem gemam pa, nom kono dibar besar se bito, yen no him mimo milo, bane apko pinbong kai. Dolu de longo ke eruge delo nom, no de dibanto ko no legang kamai. De ngokke duge. Yam toka. Ya un pa toka delo. Delo pakna mo delo. Iro kom oke paron hilo among kamang. Amo hi nyong mamilo oke paron ko aode. Among relai long ko. Dekepe milo ngo kebang bana kom buto kono ko. Irola kebare partner langka. Delok pang agom komo. Dem delo. Delokke, hi ingkoke Kaling ke point hitu, tanname bí kenmai, emna peluru. Kenma milo resignation bitokuka. Demangke no defamation case biladu, nom heko electo. Nok legang. Delokke, hi ngoluk GP ingko, GPM obang. Obangke tu, bí emdung kajo, Polu ki pomule emdang ko lutora, ngo tanmem ton. Ai. De, hi, dam, Polu moku pomule emlo tu dam him ngom ko mukito. Legam kenken moto emdu na ngok. Kaperi auru armari ngok, ngo tanmem lai. Dem nu, dem ko mane, idom dem ko leko ingko tokuka, chance bitoka. Gomdo, gomol lune. Delokke, hi ngok, apang, pahak, ingko to, pahak akam luto. Bík lunam nek tadu. Abi nek kadung emdu ne mari kerangke. Hi, resignation bikumarem. Ngoko bikuma emna bí bikum lurung. Ngo tanmem lai. Deke bí lurung, point kiri hina. Kebal lune kiri kam targap toka. Iyem, dek abut hitu. Ngok tanam pe aidu. Delokke, ani nyake hikom tuang dung. Ngom hiba do lobel aing komin kusi palik ton. Hupak tu kusi betu. Lelang kama betu ati ko aling maina. No tu mano ati mam ati ko karu. Dekom bíkke meru. Kusi paling mai aide. Dekom tatken toka. Dem delo. Delokke, hi ngoluk panggi geko ara holo. Kenne pana mil lagi du. Kenne pana de opin bua ngem society em lead bono. De ngolum mengkep idu. Idola. Dekena amie kom. Lekonem. Agike part, ajok legap, agike legap. Agom ludu, ape miru. Kono mo tatto, tanmem laro. Ngoluke lawyer an dedine kadura, advocate poruna. Hilo ane katun, kebalune kamang. De kono, ngo open pe hilo public hi, gumin hin karu. Open pe hilo ngo lurung. Kono ko mami ko ngoluk lawyer ko lutu. Book lo niyom lok lubolan, kebarem lutu. Adi lok customary law ayon, ebe lo court lo beli dun belin man. Ngolu tu pori lika kamane kenma. Idokom, kenna mine dekana agom lubo pe lagi ma. Deka bulu mile mile agi ke personal labu hi kune, ranu lai kune. Dem bulu mane ngok epile, deka lubo mapa ke emna mena. Dem delo. Delokke, hi, miam ke, kayo ke ako point kirem tatto, agom kirem. Dolunge tu bylaw monaila, rogu penam, rogu rung hilo lope. Ultimatum mengkom bito, idokom hilo lope resignation bikumang. Dem, ngoluk banggo ke bylaw ayon hok men, ma angu ko holo ingkoin, itemien. De banggo noluk, hilo ke pass penam, hilo ke lu penam. Iyem hi idung. Ngolum boje ko kumai idung. Ana bulu ken mane kirim dia. Hi mane, bík lubi name tu, ngokke hi gama kia me. Koto kia. Bíkke PRO emdu ne mari. Public relation officer emdu. Ngolu legam elo lubi, elo legam ngolu lubi ya. Bím deke pe ingko appointment itu. Iyem holo bulu boje ko ati karu. Ati ro one ni ompom pae. No refundable abar empom bulu, ingko abar bito empom refund kumae. Deke agreement karung bulu. Deko, deko nolu ngolu ken penam. Delokke, government de kusi pe jumu pe imai. Bulu long process larung. Hinying dalam hiling hinying iyem lam kamang. Government ke. Public ngolum divide and rule. Irop emla na bulum appointment itu. Dena nolu ngolu ken penam me. Asong asong ai ako ko mai, ako ko mai katoka. Him kapari ngol amar pe ikanyen. Ingkon step kon langkainye. De public ngolu, dolu ngolu de tolpe lagi. Rule ko bylaw ko bonaipe lagi. Iname, aiye, delokke ngabang lude. Dam na ibong nama, taringan ni putarong ka. Mulu hilamong.